Kiambote, kiambote kwa kanda diawu kulu dia Ne Kongo. Unu kilumingu, dia 24, e mazono, ku lukutakanu nga tukala. Kuna yo lukutakanu, lutomene zaya kwa vo konso ngonda, lumbu kimosi tukalanga yawu vo, tubokelesa ana awu kulu a Ne Kongo, tuvwanda, tumokena. Tuna singi nuva kimosi, tuna kwatela mpe mambu ma nkanda, tutwa tomesa e mambu mie nkanda. Tuvwidi mfunu muna ndiatilu ye mbote. Muna ndiatisilu ye mbote, ye mambu tutwa vanga. Kansi, lutomene zaya vo yayi nsi a mindele. E mindele ena ye nsiku miawu. Miawu kulu avanganga. Miawu kulu akutuvanikanga, lusadisu akutuvanikanga. E mio lusadisu lufwete tuka kuna ntima miawu. A mona mpe vo e mambu tukwenda vangi, ntangu zankaka, mfunu avwidi mio. Kansi, e kuma e nsiku miawu. E ntoto mpe yawu e ntoto. E ntoto ka yeto ko e ntoto. A mpangi zame, lulanda diambu ikulutele unu, e kuma vo atu mukwenda vovi enanga vo, e mo mambu mafwete vovelwanga muna ndinga vata. A mpangi zame, ankaka ka utukula ku Zombo ko. Kuna nga tuka, ka vanga ngolo ko vo enda longoki ndinga vata. I dina vo, ndinga vata ankaka, bakusa, bakusa. Kansi, mu vova, ka lenda ko. I dina vo yeto, mukwenda vangi tunang'e salu vo, mukwenda vovi tunanga muna Kiputu, muna ndinga vata. Awu mpe nakala ye diambu di vova, tuvwidi mfunu. Wau kazeye vova Kiputu ko, e ndinga vata, enda vovi yo ndinga avovanga, mpasi vo diambu diluta. A mpangi zame, vakala muna vata dimosi, akala e mfumu. E ndiona mfumu, tipo rei. Que nós chamamos rei, né? Yandi ukala mfumu na vata diawu kulu. Kansi yandi ka uta ko, kakala mpe nkento ko. Wau lutomene zaya kweno vo nakala rei, vo se fwa e kimfumu kifwete kwenda ku mwana. Wau yandi kakele ye mwana ko. Yani mbuta mpe kudidi, ntangu mpe ifwene, kamwene vo, e mono ntangu kina diaka ye, yenda ko se fwa. Mbote vava e muntu, isala sisila e kimfumu. Yani rei ndiona yani mfumu. Wau, ntangu na ifwana, yani vo, mbote bokelesa vata diawu kulu. Eza, yakamba diawu nginanga diawu mu ntima. Bokelese vata diawu kulu. Yani vo, e mono ntangu mukwenda ina, mbwene vo mono se ifwa kwame mono. Kansi, wau kiuta ko, mbote vava e mwana, lutidi eno, isala sisila e kimfumu. Ana 10 mvwidi mfunu. Kansi yeno muna vata diawu kulu, lupaikisila ana 10 vo atanga, atomene vanga sikola ye kieleka. Awu mvwidi e mfunu, yandi rei ndio. Kuna ana 10, awu isola, se sola umosi, upaike bobo, ivanika e kimfumu. Vata diawu kulu vo, nge mwana ko va, mwana utanga kansi. E ndio mwana kingande lutidi vo. Ezi nata ana 10. Ana 10, avo atanga. Kansi ana nga akala, kazolele ambuta ko. Wana ezidi. Avengi lumu yani mfumu vo mbo. Ana, sidi na, vwidi nate nzungu 10, yani mfumu ndiona. Nete nzungu 10, sidi ntoto mu kati. E yo ntoto vo, enda kunile e masangu. Wizidi, vene masangu matatu, kokoso mwana vo. E mo masangu, lwenda, iluvene lumingu luya. Yayi ntoto iluvene lusie masangu, luna sie ntoto, luna sie maza. Kansi lukeba. E maza na maluta, e masangu mpe mafwidi. Na mona vo kiokio lumbu mwini uvekele, e kiokio lumbu se maza, nsuka iko, ikokila. Evo maza kamata kwenda ko, kamata lala ko, e maza kukudiki diaka ko, se bondi e masangu. Luwidi bwe, lumingu luya na lufwana, si luvutuki kwako. Tutala vo, masangu manani mautidi, masangu manani kamautidi ko, yani mfumu ndio. Ele yawu kulu. Kansi, yani mfumu kakala ye muntu mosi. Kakala kamba makulu kabanga. Tete abaniki masangu ko ana, kinga abanga, abakidi mo masangu, avwidi mo vukusa. Na avukuse masangu, asidi masangu kumwini, masangu mayuma. E masangu mavwidi yuma. Bosi abakidi masangu, avene ko ana. Kansi muntu mosi kakozaya dio dio, e diambu. O nkembo dia diambu tuvenge, kukambi ko atu ko. Awiza nene, yani ndiona mpangi yani. Ntangu awiza nene, kiavenge vo: Mbuta muntu, wau tuavene masangu tutala. E lumingu luya lufwene. Ana ezi vutuki. Ntangu ezi vutuki, e mavata mankaka pe awidi nsangu, akulu ezidi. Konso mwana, nzungu ani, ntoto ani, fwete mona vo ankaka kutu. Masangu mautidi kala, mavwidi vaika kala. Akumbani kaka lumingu luya. Ankaka pe. Masangu pe mautidi, fwete mona vo makibeni, tomene vaika. Konso muntu wizidi kanda diani, se diani, ngu diani, e kanda diakulu ezidi. Mpasi vo tanguzi kaka mwana vo, alenda kumbanika e kifumu, e kifumu kizidi ko kanda. Ezidi, e mfumu pe lweka. Awa kumi, avwidi telama. E mfumu yatikidi vo: Ya isangu diaku vo, ewa masangu mautidi kala vo, masangu mautidi. Lumingu luya. Kansi e mfumu kakala e ngiuvula mosi kakele kwayuvula vo: E mo masangu mautidi, i masangu matatu yabanikenge yoku, okuna vo mfumu yau. Kadi ambu kidi matondo. Vwidi kwatala ukulu. Wele lwaka kuna ndio muntu otsuka. Ewa ndiona muntu otsuka yandi, masangu mano kamautidi ko. Yandi vo mfumu lemvuka, twakumbone wau, tsoninginanga yau, doki. Masangu nga upanika, yesi kwaku nzungu ye ya ntoto nga upanika. Tsidi maza. Tauze kaka mwini ube kafwete mona vo maza mayumini, tsidi kaka maza mankaka, lumbu kinkaka tsidi maza musuka, tsidi muko, mwini usakidi. Kansi masangu kamautidi ko. Wakikele zako kipanga. Mwene mbote kaka ngiza kambe nge e mfumu. E mfumu tadidi, atu pe afwidi etu seva vo: E ndio kifumu kalendi kumbanika kifumu ye muntu zowa. Kaze maka nga kavanga ko. Twafwidi, tumene zako e nfuki etu vo. Konso muntu e ngindu zani. E watu akalanga e kiketa vo, e ntima mimbi vo mufinga inanga e muntu. Kakumwena, kakumfwilanga kiadi ko. Finga kibeni longi. Kafwa kaka unu e mbazi kutu kula. E mfumu na katala. Bakidi ndiona mwana, unete e mukati. Atu mukana pe aukulu, nye, na pi. Mukana pe vingilene kimambu kabo bo. Watu kanete ndiona mwana. Vana fulu kavwandilanga yani, i fulu kele vwandise e mwana bo. Vwande e bakiti. Atu, oh. Kimambu. Yani mfumu vo, mono i rei kwaku ya vata. Ye banike ana masangu, kansi nge mbuta muntu nza. Bokele se ndiona mbuta muntu, nga vukuse masangu va kimosi. Yandi wabanike nsangu, yandi bo, e mo masangu nga tubanika ko ana, tuvukuse mo masangu. Ntangu tuvukuse masangu, tubakidi masangu, tusidi kumwini masangu mayuma. Bosi tuvene masangu ko ana, enda akuna. E mo masangu avukuswa. Lwindi luna si masangu ku ntoto, mvula 10, mvula makumi aya itanu, e mo masangu ka maguta ko. E wau, kintindu masangu mautidi. E ndio mwana yakala vwene bo bakiti. E mo masangu nga mbanika, e masangu kele kuna. I dina bo, e mo masangu ka mavaikidi ko. Atu bo, mwene bo, kinga za. Yandi mfumu vo: E mono ntangu ifwene. Pene kifumu ko ndio mwana. Yandi vo e ndioyo i mwana ufwana lenda tale vata. E ndio mwana luvwene vo, lutwa mone vovo. Yandi bange salu ke kieleka. Yandi tale kanda. Yandi nwanine e ntoto. E ndio mwana vwene vo. E kuma watu bavwidi kwa banike masangu mavukuswa. Kuna ene, ele so masangu e mankaka. Avwidi kuna. E watu, ka atu ko tulenda sevu, e vuvu, e kuma lenda teka e ntoto, walenda teka e kanda, tekele pe e atu, e vata pe dia wakulu ditekokele. I dina vo kifumu kiama, kilendi kio vanika ko watu ko. Fwete vanika kifumu kiama ko ndio mwana wina ye luzolo. Ndio lenda nwanina e ntoto. Ndio yo telama kuma kikanda. E fumu, obaka kifumu. Ovanika ko ndiona mwana winange e luzolo. E ngindu ze kieleka, lenda nwanina e kanda. Ndiona kateka e ntoto ko. A mpangi zama, kanda tuninanga diau. Mu kwenda sasudi ngininanga, i kuma, e wau twakulutele diadi diambu, mu vova ngininanga muna ndinga vata. Elo lutsonekene, bwa. E mambu mafwete kalanga muna ndinga vata. Vo mu sala luninanga e mambu ma vata. Edio diambu ditadi, diambu di vata. Na konde nzola, kwendi ko. Vo vatwa vwandila atu. Mambu itwa kulukamba, mu mambu tutwa vanga eto, kanda tutwa vwandila, tukala ye nzola. E bobo, kinzu kie mate. Mamengi tutwa mona kwaku Mputu. Tuzolele vo kikulu kieto ka kifwe ko. Tuzolele vo ana eto twawutukila kwaku azaya kikulu kieto. Azaya kwetu tutuka eto. Au, kwaku awutukidi, e nkanda, kamwene mpasi minkanda. Eto tumone mpasi minkanda. Ankaka kute unu akudidi kazeye ko vo se diama nkanda, kintinu nga kabakele e nkanda. E mase mankaka, e mangudi mankaka, kavwa tela ana ko vo e nkanda, mpasi tumona kuma ki e nkanda, e kwaku nsi mindele, katela ana ko. I dina vo, na konde nzola. Fwete mona vo e ntoto aku tekele o, kuma kinzimbu. A mpangi zama, mu mona ngininanga vo kwaku tuninanga, tuninanga ye atu akonde e nzola. Mu kwenda kokodi ngininanga, mwawukulu luninanga, lwizanga muna lukutakanu. Akento eto, nana luvwa sopa, lwizanga muna lukutakanu. Koko tutwa vwandila eto, ka tutwa vava ka vo twenda sopa akento, mo katu. Kansi tukala va kimosi. Eno kulu lwiza. Vo kubakanga ntangu ko, obokele kanda, wakamba vo mono, itwa zola vo yekota muna lukutakanu. Muna lumbu kikwiza, se tumona vo, se tulwaka vo, mu vwanda tuninanga, e mambu, eno pe mu tala luninanga mu live. Okala ye telefone, okala ye computador, lufwete talanga. Mu kwenda lomba tuninanga e lusadisu. Nzeye vo ankaka nsoni afwanga, e mono kifwanga nsoni ko. Na mona vo atu katwa songa nzola ko, mono si ye lomba ko atu ankaka vo tuvanike moko. E kuma, e mambu na matoma, mwakulu luninanga si lukala ye kiese. Ankaka tuninanga au ka zola mambote ko. E ntima miau mivwa teko mu kavo enda moni kaka mambi. Enda moni kaka vo ampangi mu dila eninanga. Kansi mambu tutwa vwandila yeto, mambu ma kanda, twakala va kimosi. Mika mimbwa, lekela va kimosi, sikamena va kimo. Dibwe unu, dibwe mbazi, twakala twakubama. Dikala maladi, dikala kimbevo, dikala lufwa, dikala mambu ma luvambanu, dikala vo diambu di mpasi di kanda. E kwaku pe tuninanga ye atu eninanga vo eninanga ye ngangu. Enda tomesa e mo mambu. E dio kanda dimwangana, e kanda divutuka va kimosi. Moyo i mambu tutwa vwandila yeto, tutwa kamba e kanda. Ampangi zama, mu kamba tuninanga e atu vo, twakala ye nzola. Twazolana, e nzola ikala nzola ye kieleka. E ndiona uninanga e ntima mbi, kayeka. Diodio i longi nginanga diau mu lumbu kia unu. Lumbu kia mbote kwa ana Ne Kongo, lutoma sala. E nzola.